السلام علیکم، مختا مئے پروگرام جوڑ گوں گانانی مقابلہ ہیں۔ مختا مئے باز مایا نازیں گلوکار مئے اسٹوڈیو نیما آتکا روں۔ یکے تہانی ما شے ہر دل عزیز نانا گلکند آتکو گانا دے واسطہ شکے مند گانا دیاں۔ تی آہیں پجیا کاں مئے مہمانوں یکے استاد پرخی ہیں، گڈی چاچا گھربو ہیں، گڈی استاد کھجلو ہیں۔ چار فنکار مختا مئے گانا دگہ آتکا روں۔ مختا پیش پیشا گانا شر میلوں نانا گلکند ء۔ السلام علیکم نانا گلکند، تئی چے حال ہیں؟ وعلیکم السلام۔ چے حال ہیں؟ تئی بڑے بڑے پکڑے۔ خیر اللہ رحمت ہیں۔ نانا تو چے کرا آتکگئے؟ من خود کا جو دل پجی دگہ تئی قربان بابا مات لوگتی گانا ہے، نو حق دیکھے گانا ہے، میں جانا ہے، تو مقابلہ ہے، گانا ہے، تو بگانا دیا با متی سلا۔ نانا، نہیں، تو گانا دے۔ گانا میں خود دیا، دو گانا ہے، میں تو سنیا، میں دل پجی دگہ تئی قربان بابا، دو گانا خیر دا۔ تئی دلا استیں لوٹ گئے تو۔ تو کنا دا دل ایر گشے، دل، دل ہو نہیں گائے۔ نانا، ما ادا مئے گورا لکھتگا روں کاں گانا، ما اسے گانا اردو ء گوشگی ہیں۔ اردو ء؟ ہاں۔ بابا کس طرح سے بات بر رہے پھر یار، اب یار ادا مقابلہ بنی میں اپنے میں مقابلہ ہے بنی میں۔ او تبر۔ ما گانا ء سری لفظ ء نام گراں، سری لفظ گراں نام ء، تاں چکا گانا گوش۔ ہاؤ، پھلو چی؟ نانا، تھو کاف ء شے گانا ء گوش کوئی۔ کافا؟ کاف۔ کافا، لڑا والا کافا؟ ہاں، ہاں، لڑا والا کافا۔ کبھی مجھ کو رلائے، کبھی مجھ کو ہنسائے، مجھے کتنا ستاتا ہے۔ کبھی مجھ کو رلائے، کبھی مجھ کو ہنسائے، مجھے کتنا ستاتا ہے۔ وہ لڑکا بہت یاد آتا ہے، وہ لڑکا بہت یاد ہوتا ہے۔ کبھی مجھ کو رلائے، کبھی مجھ کو ہنسائے، مجھے کتنا ستاتا ہے۔ وہ لڑکا بہت یاد آتا ہے، لڑکا بہت یاد آتا ہے۔ بے میارے، نانا، بے میارے، بے میارے۔